Pemirsa, Bali madreba kahanan pertanian pinih becik ring sajeroning nincapang ekonomi ring Bali ri sampun pandemi. Ring tengahin kahanan kaon pandemi, majanten kantun wenten selah majeng petani antuk mungkah pamargi pasar ekspor ring galah pungkuran. Larapan pamargi ekonomi kertih Bali, katureksain pinaka pamargi pinih becik. Kawijakan inucap wantah matatujon mangdané Bali mataki-taki nglimbak ka pasar ekspor. Punika mawinan kabuatang pametaan data-data ngenenin komoditas unggulan ring suang-suang wewidangan, kapasitas produksi, data tipe pelaku usaha antuk nglimbakang kawéntenan pasokan, turmaning ngraksa kualitas produk pertanian. Cutetnyané, pamerintah patut wikan antuk nampenin, raris ngicénin selah pamargi majeng para petani, mangda sida anut sareng tetujon. Ketua DPD Wanita Tani Indonesia Provinsi Bali Tutik Kusuma Wardani ngawewehin, makudang-kudang pakibeh sampun kaarepin ring tengahing kaonnyané pandemi COVID-19. Duaning asapunika, kajantenang wenten selah majeng para petani antuk mungkah pasar ekspor ring galah pungkuran. Karena kebijakan yang sangat bagus ini, tentu tujuannya adalah agar Bali sendiri siap untuk melompat ke pasar ekspor. Caranya bagaimana? Pentingnya kita semua harus memetakan data-data mengenai komoditas unggulan di masing-masing daerah, data-data mengenai kapasitas produksi, kemudian data juga mengenai tipe dari pelaku usahanya di dalam dia mengelola ketersediaan pasokan dan menjaga kualitasnya. Nah, ini nanti setelah dirangkum semua, pemerintah harus cerdas dan mampu bagaimana perlakuan yang akan diberikan nanti agar bisa tepat dosis dan tepat sasaran. Pawigunan widang digital ring sektor pertanian katureksain mawasana pinih becik. Ring kahanan puniki, panyarengan pamerintah miwah para penggiat pertanian antuk ngicén pawarah majeng para petani ring sajeroning nyobiahang pamasaran nglintangin digitalisasi dahat kabuatang. Andika, Bali TV.